Ina mla ya ima. Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma mi ba. Ngani awola wo bo she, wo bo she. Sorry, sorry. Yoo, bɛ, ohiɛ bɛ ji yɛ kɛ maŋtsɛmɛi baabote. Etsɛŋ kwraa, oji kwraa, eji Ga fɛɛ sample koko. Ga ni baawo tsu wɛ. Ona fɛɛ ni okɔ kusum yɛ ajeŋ. Good people of Ghana, this morning, the Overlord of the Ga State, the father of all, his chief priests, queen mothers, and elders are joining us. In a few moments, we will sit in state. Thank you. Wɛ, Nuumo Sakumɔ etsɔ hiɛ. Wɔ Ga Traditional Council Registrar, lawyer etsɔ hiɛ. Ni ayi kai eyi kwɛ. Kɔɔle efee ji Nuumo Okai, eni esɛɛ, Nuumo Akwaa Mensah, ni ji Nai Wulɔmɔ etsɔ. Ni producer. Agbɛnɛ sɛɛ biɛ fɛɛ tsɛ kɛ Ga fɛɛ maŋkralo. Etsɔ Ga hiɛ. Sample koko. Dangme Council, who is a leading elder. And if I say leading elder, then we should all understand that he plays a very key role and an advisory role to the king. He is a former Attorney General and a former ambassador to Canada. Ladies and gentlemen, please do a big round of applause as we acknowledge Honorable Nii Ayikoi Otu. We also duly acknowledge the presence of our very able and committed registrar, Lawyer Haywood Mills. Shall we do a big round of applause? Counsel to the Ga Traditional Council, I beg your pardon. Shall we do it for him one more time? We also duly acknowledge the presence of the Chief of Staff, Justice Naa Yaley Adjei Amoah. At this time, we will hand over to the Nai Wulɔmɔ to offer traditional prayers to seek the... Agoo. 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 Ataamɛi kɛ nyɛmɛi, nyɛmɛi kɛ naamɛi, mɛni ashi mɛi. Mɛni ashi Shɔ, Niimɛi Shɔ, Naamɛi Shɔ. Etsɛ naa ebi sɔ ko baaye ko. Esi kan ba kɔn ki ya fie. Ni baaye ko na kejɔ ajo. Sako baaye ko. Kɔɔle baaye ko. Dantu baaye ko. Naa, mɔ fɛɛ ni baaye ko nyɛnu ayi. Oye nyɛ baaye ko. Bua ewa ko nu, otsɛ mɔ ko oshi mɔ. Otsɛ nyɛ fɛɛ nyɛbaaye nyɛnu kɛtɔ ato ko bani. Kɛshwɛ lɛ mɔ bɛ lɛlɛ. Afi alɔ bɛ ba. Etsɛ tsɔ, awa ji tɔ kusum shi. Akɛ ni biɛ fɛɛ, mɔ fɛɛ tsɔ ni mɛi bɔ efutu wɔ. Bɛ esa ni ana mɛi ni gbɛjianɔtoo ni kã shi yɛ wɔ afi lɛ yeli mli. Wɔshibaa, kɛ wɔŋmaadumɔ, kɛ faa, odadao, kɛ ekomɛi fɛɛ ni fɛɛ esa ni ana gbi ni afɔ. Mɛni, akpɛ, mɛni nɔ bi fɛɛ ni amɛba, ni akɛ fɔ amɛ. Ni amralo ŋwa nu, adafitswalɔ nu, maŋbii anu. Koni kɛ wɔje wɔkusum shishi ni afee naagba, ni afee naagba, awo to ya jise. Nɔ ni kɛ baba fã jise, baba fee nɛɛ pɛ. Wɔmiikɛɛ akɛ gbɛ fɛɛ gbɛ ni etsɛ maŋ gbele ya wɔ. Nɔ ni afee mɔ tɛŋŋ ya jise. Nɔ ji dromɔ fɛɛ wɔnɔ. Ni wɔkɛ ekomefeemɔ. Ni wɔmɔ mli, ni wɔkɛwo Ga. Ni mɛi ni yɔɔ sa ni akɛ kɛ eshɛ hiɛ. Wɔkɛ Nii Ga yiwala. Maŋtsɛmɛi ni fata he fɛɛ yiwala. Maŋnyɛmɛi ayiwala. Wɔyei, kɛ wulɔmɛi fɛɛ ayiwala. Agbɛnɛ foi. Kɛ sɛɛbii fɛɛ, hukuma bii fɛɛ ni ba kɔtɔ wala fɛɛ amɛ. Adafitswalɔ wala ni amɛ akɛ lɛlɛ. Nɔ ni baaye wɔ kpa fai kɛ amɛ, amɛkɛ lɛ naa. Akɛ wɔ akafata he. Akajie ko yɛ. Kɛ wɔkpe naa pɛ, ni Ga nyɛ ni shidaa mɔ fɛɛ mɔ. Wɔtsɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ tɔ kutu akpla kɛ akpla da fã. Ada fã kɛ amɔ lama. Ni amɛkɔ ni amɛdu wɔsɛɛ ni wɔfee fuma ni akpla kɛ onɔ kai. Wɔfee nyɛ ji. Fo efi akpla ma. Tswa. Dani ebaashɛ be ni abaafee Hɔmɔ kusum lɛ, adu ŋmaa, dani abaadu ŋmaa, weku ko yɛ ni tsɔɔ hiɛ, amɛtoɔ gbɛjianɔ, ni amɛtsɔɔ be ni abaaya, kɛji amɛfa pɛ, kɛ Ga fɛɛ agbɛnɛ ejaje lɛ ba. Wɔ leebi nɛɛ masumɔ ni mikɛ woo aha Lante Djan We, ni ji Dantu We, ni wɔtswa dɛ wɔha Lante Djan We maŋtsɛ, ni ji Nii Lante Otaka, ni ji Nii. Agbɛnɛ hu wɔna Akɔlu maŋtsɛ biɛ nɛɛ, asia nɔ mi. Wɔkɛ oyiwaladɔŋŋ, wɔkɛ woo lɛ baaha Ga fɛɛ Market Women Association President. Ofainɛ wɔgbee dɛŋ wɔha lɛ ekoŋŋ. Ekɛ wɔ Greater Accra Queen Mothers Association, ni ji amɛ President Naa Adoley Ablade, wɔgbee dɛŋ wɔha lɛ ekoŋŋ. Kɛ maŋtsɛmɛi blublu ni na ebakpe shi yɛ biɛ, Naa Boso Okai maŋtsɛ kɛ maŋtsɛmɛi blublu, wɔkɛ nyɛ yiwaladɔŋŋ, wɔgbee nyɛ kɛba biɛ. We duly acknowledge the presence of all chiefs, of all queen mothers, of all priests and priestesses under the various divisions under the Ga Traditional Council. We say you're all very welcome. We acknowledge your presence here, and we're grateful that you have answered to the call of our king for this very important public exercise. Ena shɛ be Ga fɛɛ maŋkralo. Ni lɛ ji maŋkralo ni kura maŋ, ehiɛ samfle kpokpo ɛ, eshɛ be ni ebaafee gbɛ ya. Koni egba wɔ nɔ krɛdɛɛ hewɔ ni wɔna ekpe shi yɛ biɛ nɛɛ. Wɔ, yɛ be of take the bla maŋtsɛ, mabɛŋkɛ Sempe maŋtsɛ, ni ji Nii Adote Otintor, ni ji ni. Wɔ Ga maŋtsɛ, Abiasuma, Kintakitawia, King Nii Tɛɛ Kotui ni ji enyɔ, Ga Traditional Council onukpai, wulɔmɛi, manyɛmɛi, asafoiatsɛmɛi, mediafoi, wɔyei ni bakpe shi yɛ biɛ, ni anyɛmanye, ni banyɛ di na. Fɛɛ akɛ, ni wɔkane biɛ, eshɛ be ni esa ni wɔbua nyɛ fɛɛ nyɛnaa. Ni kusum krɛdɛɛ ni wɔfeɔ daa afi ɛ, ni wɔkɛŋmɛ maŋ jaa nɔ. Wɔbaadu ŋmaa, ŋmaa baaye baya shikpɔŋ. Ni tamɔ be ni wɔ fɛɛ wɔyeɔ odase ɛ, kɛ eshɛ nɛkɛ be amli pɛ, esa ni wɔha ni Tete kɛ Dede kɛ maŋbii fɛɛ ale wɔgbɛjianɔtoo. Wɔ ŋmɛnɛ wɔtsɛ nyɛ fɛɛ biɛ ni gbɛjianɔtoo ni wɔto kɛha afi nɛɛ kusumfeemɔ ni wɔha ni eshɛ nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ, ni eshɛ maŋbii fɛɛ edɛŋ. Nii Ga kɛ Ga Traditional Council kɛ nyɛba kɛ nine kome, ekɛ niji enyɔ here nyɛ. Makpa fai, gbɛjianɔtoo ni akɔ aŋmɛ maŋ jara nɔ, mɔ fɛɛ mɔ aye nɔ. Ejaakɛ nɛkɛ beiaŋ ni wɔ hu wɔbiɔ wɔtsɔɔ fɛɛ ni eye ebua wɔ yɛ shikpɔŋ. Wɔsumɔɔ ni nyɔɔŋ kome lɛ ni abaato lɛ, wɔ fɛɛ wɔfee dioo ni wɔsɔle, ni maŋ taŋ nibii ni baa yɛ kpokpaa nɔ, ni fɛɛ aje jɛmɛ, ni wɔsɔle, ni niyenii aba, shweremɔ aba yɛ wɔ Ga kpokpaa nɔ. Wɔbaakpa fai ni especially wɔ osɔfoi lɛ kɛ wɔ Muslimbii lɛ kɛ bii lɛ fɛɛ, directives ni abaaha yɛ biɛ, ni mɔ fɛɛ mɔ aye nɔ, ni wɔ fɛɛ wɔhi shi yɛ maŋ mli akɛ gbɔmɛi kome, ni wɔkɛtswa Ga maŋ wɔma shi. Wɔshi ekoŋŋ, nyɛba kɛ nine kome, wɔkɛ niji enyɔ here lɛ, tswa ni omanye aba. Traditional area, who has officially welcomed all of us and says that they receive all of us with very open arms. He has summed everything up, but we'll be going into details. But as mentioned ahead of time, that all sectors of our society must ensure that as they live and work on Ga land or land that is owned by the Ga people, that they adhere to all directives that will be spelled out today at this news conference, so that we all coexist and live together peacefully as one society. The rite, according to him, that is about to be performed is a sacred one, and it is important that not only the Ga people, but those who are here and live here also apply themselves to adherence to a full scale so that everything will go as planned. Nyɛ hu oyiwaladɔŋŋ. Tamɔ bɔ ni wɔsɛɛ biɛ fɛɛ tsɛ, etsɔ hiɛ ni ewie lɛ. Kɛ eshɛ be ko lɛ, Muslimbii hiɔ ŋmaa, amɛkpaa amɛkusum ko gbɛ. Kɛ eshɛ be ko lɛ hu lɛ, Kristofoi lɛ tsɔɔ eko Lent, etsɔɔ akɛ be ni ayaye Passover, bɔ amɛhiɔ ŋmaa hu kɛkpe ojɛ. Nakai nɔŋŋ ni shikwɛɛlɔi ni ji Ga maŋ fɛɛ lɛ hu, eshɛɔ be ni wɔhiɔ ŋmaa ni wɔkɛkpaa Tsɔfilɛ gbɛ. Nakai be lɛ he gbɛjianɔtoo ji nɔ ni abaakpa he gbɛ nɛɛ. Hewɔ kɛji oye nɔ oha Muslimbii, ni oye nɔ oha asafo lɛ, bo oye nɔ oha shikwɛɛlɔi lɛ, kɛkɛ nɔ fɛɛ nɔ eye. Enɛ sɛɛ, miyeee be kwraa, masumɔ ni wɔ onukpai ni yɔɔ ŋwɛi, majie amɛkɔlɛ matsɔɔ, bɔ ni afee ni mɔ ni le amɛ, ele amɛ jogbaŋŋ. Kɛji maje shishi kɛjɛ be kwraa, be wɔ Klan wulɔmɔ, Klan wulɔmɔ, Nuumo Klan. Kɛkɛ wɔ Sakumɔ wulɔmɔ, Sakumɔ wulɔmɔ, wɔgbee dɛŋ wɔha lɛ ekoŋŋ. Nuumo Ogbami ni ji etɛ mɔ. Kɛkɛ enɔ tsamɔ, Nai wulɔmɔ, Nai wulɔmɔ ni ji Nuumo Akwaa Mensah ni ji etɛ mɔ. Kɛkɛ kɛtee be kwraa ekoŋŋ lɛ, be Akamaje maŋtsɛ ni ji Nii Ayi Kai ni ji etɛ nɔ, wɔgbee dɛŋ wɔha lɛ ekoŋŋ. Paramount Chief of Akamaje Traditional Area. Kɛkɛ Otublohum maŋtsɛ, Otublohum maŋtsɛ ni ji Nii Dodu Saki ni ji enyɔ, wɔgbee dɛŋ wɔha lɛ ekoŋŋ. Paramount Chief of Otublohum Traditional Area. Kɛkɛ enɔ tsamɔ, be ni shɛ Ga fɛɛ atofotsɛ nɔ, Ga fɛɛ atofotsɛ, lɛ nɔŋŋ ji Paramount Chief kɛha Abola Traditional Area, Nii Ahele Nunoo ni ji etɛ nɔ. Kɛkɛ eshɛ Ga fɛɛ maŋkralo lɛ nɔ, ni lɛ nɔŋŋ ji Sempe fɛɛ maŋtsɛ, ni ji Nii Adote Otintor, ni ji enyɔ nɔ. Kɛkɛ, mishɛ Samflɛ Kpokpo Egbo. Ataa Naa Bi Naa Naa. Ni efee wɔ miishɛɛ, ni wɔmli fili wɔ. Ni akɛ lɛ kɛ wɔ yakatswaa. Afee kusum fɛɛ ni sa ni afee. Ni abula adu afai. Kɛ maŋ nɔ adu atsɔ. Ni kɛ nyɛ yɔɔ nɛɛ, Ga fɛɛ anunyam. Samflɛ Kpokpo, Abiasuma. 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 His Royal Majesty, King Tackie Teiko Tsuru. Ga Maŋtsɛ. We're grateful. At this time, we will hand over to the Nai Wulɔmɔ to now spell out the details of this ban or this period, the sacred period we're about to enter. With a big round of applause and much warmth and love, let's welcome Nuumo Akwaa Mensah the Third. This is the Nuumo Sakumɔ, Nuumo Kɔɔle, kɛ Nuumo Kɔɔle, kɛ nyɛmɛi ji fɛɛ ni mɛi nɛɛmɛi, kɛ nyɛnanɔbii fɛɛ ni ba kpe, nyɛ mɔ fɛɛ mɔ manye. Klɛŋklɛŋ wɔbaada wɔ church akɛ amɛha hegbɛ ni ŋmɛnɛ wɔbaje Ga kusum shishi koni wɔbagbala mli. Kɛji ŋmɛnɛ wɔkpe yɛ biɛ bɛ, wɔbagba Ga kusum ni tsɔɔ hiɛ dani shwamɔ kɛ kusumii krokomɛi nyiɛ sɛɛ, ni ji shibaa kɛ ŋmaadumɔ kɛ ŋmaafaa kɛ odada kɛ agbɛnɛ ekomɛi ni baafata he. Ŋmɛnɛ 26 March ji gbi ni wɔkpa nɛkɛ kusum nɛɛ akpa he bo koni abo Ga Tɛte kɛ Tɛte fɛɛ toi nɔ, kɛ maŋbii, sɔlemɔi kɛ jamɔi krokomɛi, kɛ gbɔi ni baadamɔ wɔ yɛ Ga kɛ wɔbe eshɛ koni wɔbaafee wɔkusum. Ni kusum jeɔ shishi kɛ ŋmaadumɔ. Daa afi wɔgbalaa ŋmaadumɔ. Daa afi sane ko baatoo wɔbaabi. Daa afi hetoo ko baatoo wɔbaaha. Shi nɔ ni afeɔ, nɔ nɔ afeɔ. Wɔ be komɛi kɛ akɛɛ wɔbaagbala mli ni kɛ fee ɔte wɔ nɔ ni mɛi hee ni ba Ga ekoŋŋ, aloo mɛi hee ni le wɔkusum. Shi be biɛ akɛɛ kɛ mɔ ni nyiɛ osɛɛ kpa osɛɛ nyiɛmɔ, bo mɔ kpa fui. Wɔbaawie daa nɛɛ, ejaakɛ wɔ wɔnɔ ni, ni mɔ ko ewie eha wɔ. Ŋmaadumɔ gbɛjianɔtoo lɛ, abaakane. Shi ejeɔ shishi kɛ shibaa. Ni shibaa Dantu klɛŋklɛŋ ji mɔ ni baa shi. Dani Dantu baaba shi, ebaatsu kɔ maŋ lɛ he. Eya shi ɔmɔ ji efee ni tsu kɔ lɛ, mɔ fɛɛ mɔ na lɛ akɛ ŋmaadumɔ be lɛ eshɛ. Kɛ osɛɛ baho pɛ, nɛkɛ klɛŋklɛŋ baajwa koo lɛ dã. Kɛ ejwa koo lɛ ni esa, enɔ mɔ ni nyiɛ esɛɛ ji Sakumɔ. Ni nɛkɛ kusum nɛɛ ajeɔ shi Ju. Kɛ Dantu yaba shi Ju lɛ, Jufɔ, Sakumɔ baaba shi. Kɛ Sakumɔ yaba shi lɛ, Shɔ baafo mli, Soo hu baafo mli. Kɛkɛ Sohaa, Gbese Afi, Kɔɔle, amɛbaaba shi. Kɛ amɛba shi lɛ, kɛkɛ Hɔɔ, Gua, eyaba shi. Hɔgbaa, Naa Edewe ni wɔle akɛ Oyaadu, lɛ hu ebaaba shi. Kɛ eba shi Hɔgbaa, enɔ Ju, Dantu kɛ ŋmaa baawo shikpɔŋ. Gbi ni ŋmaa baabote shikpɔŋ, nakai gbi lɛ aguɔ hoofeemɔ. Akpaaa bɛlɛ, atswaaa ade, ayiii, ashaaa nɔ ko. Nɔ fɛɛ nɔ ni kɛ hoofeemɔ baa, afeee. Yɛ nɛkɛ be nɛɛ mli lɛ, yɛ kusum naa, eji krɔŋŋ be. Hewɔ nɔ ni afeɔ ni kɔɔ nifu he fɛɛ, akɔ akpasa shi dã. Mɔ ko baabi akɛ oo, mɛni ji nifu? Nifu lɛ, wɔ fɛɛ wɔle. Akɛ yarafeemɔ kɛ gbɛjianɔtoo fɛɛ, akɔ akpasa shi. Ejaakɛ ŋmaa etee shikpɔŋ, shikpɔŋ efee mɛni? Etsi. Nɛkɛ be nɛɛ mli, wulɔmɛi fɛɛ ni yaa ŋmaa nɔ, ni amɛtsuɔ kusum lɛ kɛ wɔyei fɛɛ, wɔŋ wɔɔzi nii be ni eshɛ. Hewɔ wɔbaaje wɔŋ wɔɔzi nii shishi. Ni kɛ wɔbaahi ŋmaa, ni wɔkɛsɔle, ni wɔkɛbi jɔɔmɔ, wɔkɛbi nu, ni wɔkɛbi loo baba, wɔkɛbi toiŋjɔlɛ, wɔkɛbi nɔ fɛɛ nɔ ni baaha ni adesa shihilɛ mli afee nii, afee hejɔlɛ, efee nɔyaa, efee shweremɔ. Kɛ Dantu kɛ ŋmaa wo shikpɔŋ lɛ, Jufɔ, Sakumɔ kɛ amɛ baawo shikpɔŋ. Tamɔ bɔ ni abaa shi lɛ, nakai nɔŋŋ edumɔ hu yɔɔ. Sɔsɔ lɛ, kusumfeemɔ ko bɛ. Sohaa, Gbese Afie, Kɔɔle, kɛ amɛ nɔ baawo shikpɔŋ. Kɛ amɛkɛwo shikpɔŋ, Hɔɔ, Buakpa, Tɔgba, Oyabi, Idi, Naa Edo, Mikuaya. Enɔ Ju lɛ, kusumfeemɔ bɛ. Ekɛ Jufɔ naa ebaa bɔ shi. Kɛ eba shi, ekɛ nɔ tsi Jufɔ, ekɛ ŋmaa eyawo shikpɔŋ. Bɔ ni ato naa, ni akɛba shi, ni akɛdu lɛ, nakai nɔŋŋ abaato naa, ni akɛbaafã. Wɔbaakpa fai pii. Gamɛi, wɔwieɔ nii ahe, shi bei pii lɛ wɔfɔɔ he nitsumɔ tsɔ. Mɛni hewɔ mawie nɛkɛ? Kɛ abaaye Hɔmɔwɔ, wɔhiɛ kpaa nɔ akɛ nibii tsɔɔ hiɛ dani Hɔmɔwɔ ba. Ni ji wɔkusumfeemɔi nɛɛ fɛɛ tsɔɔ hiɛ akɛ no haa ni Hɔmɔwɔ, ni ji Hɔmɔwɔ gbi ni agba akɔŋ ni mɛi susuɔ akɛ no pɛ ji Hɔmɔwɔ. Jeee no pɛ. Hɔmɔwɔ kɛjɛ be ni abaabɔi shi baa fɛɛ kɛyagbe nakai be ni abaato ŋmaa, kusum afi muu lɛ fɛɛ ni, ni Gamɛi pɛ yɔɔ nɛkɛ be ni akɛfeɔ. Wɔkusumfeemɔ, eji nɔ ko ni afeɔ ni ona akɛ jeee ni ata shi, ni ekwɛ taflatsɛ akɛ njo ma kɛ mi. Abaabua maŋjiaŋtsɛmɛi anaa. Abua maŋjiaŋtsɛmɛi anaa. Ni abaayoo, kɛyagbe naa pɛ, ate shi akɛ kusum, jeee nakai ni. Afee kusum ni nibii damɔ nibii anɔ ni akɛfee. Ni be fɛɛ be, yɛ Ga nɔtoo naa, kɛ nɔ ni afeɔ. Enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ wɔmiikpa fai. Kɛ eba pɛ, wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔyaa wo mli. Mɔ fɛɛ mɔ baamɛ, oo, mijɛ Dantu, oo, kɛ Gbese miifee nɔ ko, mɛni mikɔɔ yɛ jɛi. Mijɛ Asɛrɛ, kɛ Akaŋmaje miifee nɔ ko, mɛni mikɔɔ yɛ jɛi. Shi fɛɛ fata Ga. Ni kɛ ajie Dantu yɛ mli, Ga eshɛ. Ajie Akaŋmaje yɛ mli, Ga eshɛ dɔŋŋ. Ajie Sempe yɛ mli, Ga etɔ fã. Ajie Gbese yɛ mli, Ga efee ekpaa fã. Ajie Asɛrɛ yɛ mli, bɛ Ga emu, elaaje. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ, kusumfeemɔ, mɔ fɛɛ mɔ yɛ nɔ ko feemɔ yɛ akutso ko mli kɛ yɛ Ga. Hewɔ jeee mɔ kome kusum ni, wɔ fɛɛ wɔnɔ. Ni wɔbaadu ŋmaa nɛɛ wɔmiikpa fai. Daa nɛɛ wɔnyɛ wɔmaŋ hu shi wɔmiikpa fai ni abu wɔ toi. Wɔ diɛŋtsɛ wɔnɔ ni, ni wɔkɛɛ shikpɔŋ namɔ nɔ, kɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔnɔ ni. Kɛ akɛɛ shi shi wɔshiɔ shi. Shi kɛ wɔtaoɔ nɔ ko ni sa ni wɔkɛ bulɛ naa kã bo lɛ, wɔkoto shi wɔkpa fai. Ni makpa fai pii. Nɛkɛ be amli lɛ kɛ wɔwie nɔ pɛ, mɔ fɛɛ mɔ baawie. Oo lɛɛlɛŋ, kusum lɛ abɔi, wɔmɔ mli. Kɛ eho nɔ pɛ, wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔtsei kɛ wɔnibii fɛɛ kpasa shi. Hewɔ mɛi susumɔ kɔɔ amɛ akɛ, nakai be amli pɛ ji be ni Gamɛi yɔɔ hewalɛ. Shi kɛ wɔha ni kusum lɛ badamɔ shi, ni adu ŋmaa, akɛ adu ŋmaa pɛ, akɛ yara nifeemɔ bɛ. Obaana ni maŋtsɛ ko etswa, Nyɔŋmɔ, ofainɛ bɛ yara lɛ kɛ akɛ nifu lɛ bashi a, bɛ wɔbaanyɛ ni wɔwo kɛjɛ, ena akɛ ato lɛ, ni ayato lɛ, ni akɛtso maŋ mli shra fioo kɛkɛ. Maŋtsɛ. Maŋtsɛ, ni ŋmɔ afi lɛ. Maŋnyɛ ko baakɛɛ, ao, Nyɔŋmɔ, ofainɛ bɛ wɔbaanyɛ wɔkpe fioo. Nɛɛ nɛɛ lɛ, akpɔ asa shi afee nɔ ko, atswa lala afee nɔ ko. Hewɔ kusum lɛ namɔ fiteɔ lɛ? Be ni Gbɔ eyatɔ Ga kusum nɔ, ni akɛ lɛ batsɛ maŋ hiɛ ni akpa fai, obaana ni Ga onukpa ko nyiɛ Gbɔ hiɛ ni ekɛ lɛ ba ni abakpa fai. Adu ŋmaa akɛ atswa lala. Ayi jo, akpa abɛlɛ. Ayɛ hei komɛi po ni nii ni ashiɔ kɛ fɔ kɛ mutu po afeee. Nu ni atsiɔ afɔ atsiɔ ashiɔ nɛkɛ afeee. Shi kɛ mɔ tɔ, obaana ni Ga onukpa maŋtsɛmɛi loo onukpa ko nyiɛ hiɛ. Lɛ mɔ ewula eba. Ni ebɛ bafi Gbɔ sɛɛ, eyakɛ tɔ Ga hiɛ, wɔ lɛ pɛ, ele wiemɔ taflatsɛ. Eba ni ebata yi mɛja o, ni mɔ ensha nu, en gbɔmɔ kpakpa ko ni. Ofainɛ, jeee Ga, jeee ogbɔmɔ nɔ. Ni kɛ Ga ekpa fɔ ko mɔ wɔbaakɛɛ nɛkɛ wɔfee nii. Jeee nakai ni. Kɛ mɔ etɔ efee mɛni? Etɔ. Wɔyɛ ŋmaa ŋmɔ srɔtoi akome kome kome kpawo yɛ Ga. Ni wɔkɛtsu kusum. Ohi ma, otsɛ po taflatsɛ, oshɛ. Be ni bo, osɔɔ e, ni okɛ oŋa aloo oyɔbi ko eje kpo e, dromɔ ta shi. Ehi ŋmaa hu, ehi nibii komɛi, miishɛɛ hu ebɔle. Ekɛɛ akɛ afite lɛ onyɛ hiɛ oba ni abakpa fai. Ekɛɛ Ga, wɔŋsaa. Baabi ekɛɛ okɛ kakla baatsu mɔ ko e. Okɔ atsu ohe dã. Kɛ ona bɔ ni eshaa mɔ ni eyɔɔ ehaa. Ekɛɛ kɛ okɛ ŋtsumɔ ona bɔ ni obaanyɛ nɔ a. Wɔbaakpa fai pii. Ŋmɛnɛ abɔ nyɔmɔ afee press conference. Ni akɛ jie Ga kusum ŋmaadumɔ kɛ nibii nɛɛ ko. Te obi akɛ maŋtsɛmɛi, wulɔmɛi fɛɛ, abi akɛ ŋmaa kɛ shika akɛ. Shi kɛ adu ŋmaa pɛ, obaana Ganyo osɔfo ni kã sɔɔmɔtsu ko naa. Eyamɔ police, ebadumɔ shi, ekɛɛ atswa lala. Ganyo osɔfo. Sɔɔmɔ ko, sɔɔmɔ ko bɛ ni ye Ga sɛi ko onukpa. Masalachi ko kwraa bɛ Ga ni eye Ga sɛi ko onukpa. Wɔha ni gbɔ akusumfeemɔ eba emli wɔnɔ, ni daa nɛɛ nyɛhaa wɔsaa Ga, nyɛhaa wɔ, namɔ ji a, asaa Ga, namɔ ni? Nyɛhaa wɔsaa, namɛi? Namɛi, nyɛhaa wɔsaa Ga. Oo, nyɛhaa wɔsaa Ga. Daa nɛɛ kɛ mɔ ko, akɛ mic ha mɔ ko, ni akɛ camera ma ehiɛ nɔ, nyɛhaa wɔsaa Ga. Wɔ namɛi baasaa, nɛgbɛ Gamɛi yɔɔ? Gamɛi ni wɔkɛɛ wɔha ni amɛsaa, nɛgbɛ amɛyɔɔ? Ni mɛi, miikpa nyɛ fai. Wɔnɔ wɔbaasaa. Kɛ mɔ ko ma maŋtsɛ, ni wɔnu wɔhe wɔshi akɛ wɔŋsaa, wɔbaasaa. Shi ŋmɛnɛ, be ni obaana ni afee yɛ, Asɛrɛ baakɛɛ oo, mibɛ mli. Sɛmpe kɛɛ oo, nuko yi. Abola kɛɛ nɛɛ nɔ ni afeɔ. Mɛnɛ kɛɛ nɛkɛ, mɛnɛ kɛɛ nɛkɛ. Ewɔ, nɛgbɛ Ga yɔɔ? Wɔbata biɛ fɛfɛji. Dromɔ naa Ga maŋ yɛ fɛo fe mɔ fɛɛ mɔ. Wɔnifeemɔ yɛ fɛo fe mɔ fɛɛ mɔ. Wɔyɛ nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ fe mɔ fɛɛ mɔ. Shi ekomefeemɔ elaaje. Ewɔ eha ni kusum elaaje. Kɛ afee kusum yɛ Ga, esa ni mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe awo mli. Kusumfeemɔ, ŋmaadumɔ, odada fɛɛ ni aba nɛɛ. Wɔmiibi akɛ maji komɛi anɔ eshɔ he komɛi, kɛ abaafee odada, esa ni kɔɔyɔɔ a-acknowledge odada with a live coverage. Shi mɛni fɛɛ wɔbii. Aha, wɔbii bɔ ni abaawɔ. Ŋmɛnɛ wɔyɛ Ghana nɛɛ nɔ, kɛ afee kusum lɛ, wɔna ni maŋ hiɛnyiɛlɔi komɛi ba, amɛta mli yɛ sɛi, amɛta sɛi mli kɛ afee. Shi kɛ eshɛ Ga maŋ nɔ, mɔ ko mɔ ko ba, wɔfee di, kɛ wɔkɛ wɔdu maŋ hu, aye nɔ hu lɛ, be ni obaana, police nɔ yaye shika, edumɔ sɔlemɔtsu shi naa shi. Ni Gamɛi ni yɔɔ sɔlemɔ mli nɔ, amɛ nɔ, amɛjɛɔ Gamɛi ni batsĩ amɛnaa. Afii tumɔ enumɔ ko ni ona mɔ sɔlemɔbii komɛi yɛ Tɛsa. Osɔfo lɛ, enyɛmi lɛ maŋtsɛ kpanaa ni. Ekɛɛ eya pay ŋmaadumɔ shika eha regional minister. Hewɔ regional minister lɛ fioo ku lɛ duɔ ŋmaa aloo namɔ duɔ ŋmaa? Ni etsɛ police ni abadumɔ shi. Hewɔ ni asafobii lɛ tee jɛi, amɛkɛɛ amɛ. Ajie amɛ ni alock amɛ. Akɛ amɛtee Tesano police station. Ni atswa kɛjɛ ŋwɛi akɛ ajie amɛ. Asafobii lɛ kɛɛ amɛ amɛjie eko ni etsɔ sane. Eya kɛ amɛ fɔ amɛ kusum yi. Ni osɔfo Ganyo, okɛɛ opay ŋmaadumɔ shika oyaha regional minister yɛ office. Aji mɛi ni aji amɛ, ajie amɛ ayitee. Amɛshi naa ni nakai osɔfo asumɔ amɛkɔmi wa. Amɛji asafobii lɛ. Ajie amɛkɔmi ayitee kɛ nii ni etsɔ sane. Adesai fioo. Gamɛi yɛ musuŋtsɔlɛ. Gamɛi yɛ mɔbɔnalɛ. Gamɛi sumɔɔ gbɔmɔ. Nɔ ni Ganyo baafee ha mɔ kpɔŋ, mɔ lɛ maŋ nɔ po nyɛɛɛ efee ha. Shi nakai nii lɛ hu bianɛ efite Ga. Eha ni Ga efee tamɔ bɛ nɔ tsɛ bɛ Ga. Wɔyɛ biɛ. Ni maji krokomɛi feɔ nii. Afeɔ fɛɛ, afeɔ fɛɛ, fɔ onu we. Kɛ Gamɛi pɛ baafee pɛ, obaana ni politicians lɛ eba nɔ. Regional minister kɛɛ oo, ŋwɛi akɛ esa ni afee lɛ nɛkɛ fioo. Akɛ AMA bylaws ko kɛɛ esa ni kulɛ lala aba shi fioo. AMA bylaw ni kɛɛ lala aba shi, jeee kusum lɛ ni. O disturb public peace, eta. No ko kusum lɛ eko. On the normal circumstance, kɛ oyɛ kutso mli ni afeee nɔ ko, ni esa ni a-use PA system, ni otswa lala above a certain level, esa ni, yes, esa ni mla kɛ wa yi. Jeee nɔ ko ni ofeɔ. Okome otsu mli ni obo toi ni oblɔ, ofee lɛ. Shi no etsɔɔ akɛ kɛ adu ŋmaa, akɛ nakai lɛ abakumɔ ŋmaadumɔ, ni akɛfite kusum lɛ. Mɔ ko mɔ ko bɛ ni taflatsɛ eyɔɔ, ni ebaakɛɛ, ni eba Ga, eba Ga kɛ nine folo, ni kɛ nine folo tee maŋ. Eko bako dã. Wɔnaa jeŋ mamɔ shikpɔŋ nɔ wɔkɛsɔleɔ. Wɔbu wɔ klala, wɔbu lɛ sɛɛ nɔ wɔkɛsɔleɔ. Atsi wɔnaa nibii pii mli wɔkɛsɔleɔ, wɔmiifee nii. Jɔɔmɔ miiba. Kɛ eba biɛ ni etsɔ gbɔmɔ taflatsɛ. Kɛ eba biɛ ekpɔ, ena nii, ni wɔyɛ biɛ. Ni akɛ wo ha o, eshɛ ko makpa Gamɛi fai. Ni wɔkpa ni Ga fai. Wɔbaayi maŋ mli shikome. Wɔbaayi maŋ mli shikome. Ni wɔha ni gbɔ ana lɛ akɛ Gamɛi yɛ. Mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ, ni le Ga sɛɛnamɔ, amɛba. Shi kɛ amɛba Ga, ni amɛkwɛ bɔ ni Ga shikamɔ yɔɔ kɛtee nɔ, ebaadɔŋ. Be ni ajie capital kɛba Accra, kɛjɛ Cape Coast. Adamɔ nibii komɛi enyɔ nɔ ni akɛ nɛkɛ capital nɛɛ ba, yɛ nɔ ni mile naa. Akɛ Ga yɛ falefale fɛɛ fɛɛ. Nɔ ni ji enyɔ, toiŋjɔlɛ yɛ fɛɛ fɛɛ. Kɛ suɔmɔ, kɛ gbɔmɛi, nibii ni wɔyɔɔ. Obaakpa Ministry of Tourism fai, akɛ kɛjɛ May kɛyashi September, Ga maŋ kusum lɛ baanyɛ project tourism yɛ Ghana, ni abaana nii kɛmɛkɛmɛ yɛ. Eya kɛ okwɛ shi ba, ni afee kusum fɛfɛo, ni ehe tse, mumɔ yabi. Nyɛmɛi, nyɛkpɔ, wɔbaahã koko ta 10,000. Wɔbaahã abonua 1,000. Wɔbaahã pure water 1,000. Osɔfo ye birthday, no elɔ lo akele, no elɔ mo nyɛ. Omaŋtsɛ nyɛ. Oshi onukpa nyɛ. Oya nɔ offering 1,000, 2,000 every Sunday, yɛ sɔlemɔtsu mli. Ekɛ ko te so ba be o ni Ga nyɛ wɔ sa Ga. Ni Ga nyɛ wɔ fɛɛ nɛ. Shi ko ka ha kpɔ kɛtee maŋ mli. Eya yi. Gamɛi wɔbɔ osɔfo, eya kɛ wɔjaa Nyɔŋmɔ. Aloo nyɛle. Nakai ji bɔ ni wɔjaa Nyɔŋmɔ, wɔbɔ osɔfo. Osɔfo fɛɛ ni ona preach nɛɛ fɛɛ, kɛ ewie Twi lɛ, ebawie Blɔfo. Shi nyɛle akɛ sɔlemɔ diɛŋtsɛ ni abatsɛ shishi yɛ Gamɛi akɛ jeŋ shi. Ŋmɛnɛ kɛ omɔ school, no kwɛ naa ni fɛɛ tsɔmɔ sɔlemɔ. Oyɛ oshia teŋ ni gbɛ fioo yɛ jɛi, no mli oyitso mli nɔ akɛtsɔɔ sɔlemɔ. Be ni Ga blɔ, nyɛte amɛ yara, nyɛte amɛ yara, nyɛte amɛ. Ka sun kɛjɛ jɛ lɛ. Ona, nyɛte amɛ yara, mɔ ko kɛɛ abaye amɛ lɛ, amaye amɛ lɛ, amaye amɛ lɛ. Oba lɔ nu. Ona, wɔkpa nyɛ fɛɛ fai. Mi kɛ bo, kɛ bo, kɛ bo, kɛ wɔtsɛ, wɔbaanyɛ Ga ayi. Kɛ adu ŋmaa, ni okɔ fɔŋ lɛ kɛ adu ŋmaa. Hewɔ wɔ fɛɛ, wɔbaafee nɔ ni sa ni afee yɛ ŋmaadumɔ mli lɛ. Mikpa shi akɛ mɔ ko baate shi eshi. Kɛ mɔ tɔɔ, tiemɔ lɛ ko wa. Kaanyiɛ esɛɛ, aloo kaanyiɛ ehiɛ. Ni okɛ lɛ ba committee lɛ hiɛ akɛ oo, ni sɛɛ bo fa nɛɛ mɛnɛ lɛ, mikɛ lɛ mikɛ obaakpali, awo lɛ aha lɛ nɛkɛ. Kɛ awo aha lɛ, tɔmɔ ni eba nɔ obaafee. Ŋmaadumɔ ni afite lɛ. Yɛ ŋmaa lɛ ni amɛhiɛ nɔ mli po kɛ owa kɛ shi mi. Esa ni je lɛ mli fɛɛ afee kpoo, kpoo yɛ Nuŋtsɔ hiɛ. Koni amɛbo nɔ ni Nuŋtsɔ yɔɔ kɛ amɛ kɛɛmɔ toi yɛ Bible lɛ. Ni amɛshi no. Ni amɛwie amɛshi wɔkusum. Eya kɛkɛ atswa lala atsu too. Kɛ atswa lala atsu too yɛ sɔlemɔtsu lɛ. Ni amɛkɛɛ osɔfo bɛ, Gamɛi bɛ eko. Sɔlemɔ pii yɛ ni Gamɛi anɔ ni. Ni amɛyɛ nɔ. Wɔbaakpa fai. Makpa ni Ga fai, afi nɛɛ kɛ maŋtsɛmɛi fɛɛ fai. Wɔkusum afi nɛɛ efee srɔto ko yɛ wɔ. Daa nɛɛ wɔyɔɔ ŋmaadumɔ lɛ. Mɛni su magbala mi akɛ wɔ fɛɛ wɔle. Gbɔ bɛ wɔteŋ. Gbɔ ni wɔteŋ pɛ jara fito alɔ, wɔbaakpa amɛ fai. Kɛ amɛkɛɛ ja, koni wie lɛ akɛ ale nɛkɛ. Amɛkɛɛ eko akawo. Amɛkɛɛ eko akafite he. Be ni agbe naa pɛ, ebabi sane akɛ kɛ akadu ŋmaa ni asu jɛmɛ ta, no de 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 de. Ebabi nakai. Kɛ lɔle lɛ wo ni ambulance lɛ bo pii lɛ, o de kɛ ni blɔ. Nɔ ni amɛbi lɛ bi yɛ, daa nɛɛ, mɛni amɛkɛbi. Daa kɛ je no wo. Wɔkɛ akakpa mi, akpa abele, atswa mi, ashi nɔ ko, atswa ade, afee yara. Wɔ pii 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 baa ni mana akɛ wɔle wɔkusum lɛ. Mipɛ sɛ, se fi ɔtun adafi tsɔ lɛ kɛ ŋmaadumɔ wɔhiɛ, ba mi ŋkɔ wɔ lɔgɔli. Ni kɛ ala tɔ fo ko so je mi ta no ko so te ko. Wɔŋka mi yɔ amɛkɔ jɔ jogbaŋŋ. Ni amɛbi wɔkusum lɛ sane. Ni wɔye, ba jɔ mɔ fɛɛ mɔ. Ni afee nɔ ko so so.